Kimeletew tañi machi dungun, welu elelmuiñ pu longko, elelenew ta tüfachi ngünen, lamngen. Kom ta aliwen ñi lawenngepeyem, ka tüfa llemay ti külkül, fey ta ka lawenngepefuy kuyfi. Tuku awash amu, kuyfi tañi putremkeche, fey ta kintungekefuy. Famngechi ta tremay tañi kapiay tañi awash pikefuy engün. Femngechi ta fentekeay tañi fütake kapi awash pikefuy engün kuyfi ñi pu Iñche ta mapudungun. Iñche ta mapudungun. Kuyfi pepiluwün dungu. Femngechi nieay yagel pu kulliñ miyawlu, kom tami pu üñüm mülelu lafken mu, kom tami kulliñ mülelu wechuñ mawida mu, faltañmalayngün yagel. Ngen lafken kuse, ngen lafken fücha llemay müleymi, eymi tami dungu mew, eymi ngami, eymi yawün mew. Kom lof niey ta kimün, welu tüfachi kimün tripakey ka tukulpangekey mapudungun mew. Tüfachi dungun müley ñi konal longko mew ka piwke mew, welu femal müley ñi allkütulelu müley ñi küme allkütual. Küme allkütulu ka longkontukulu ka weluentukey ñi dungu. Püllü, eymi ta ülpeel, suerte, tüfachi nag mapu pewen, pewenentu mu ta mülepaiñ. Trekayawpan, ngülliw mu, püllü kuse, püllü fücha, newenküleaymi, permiso may, rupalen ko mu. Rekülwe pingey, feyti mu ta ngillatu ngülampeyem. Feymu ta ngillatungey ta ngülamtun fücha, ngülamtun kuse, nielu tañi epewtun, nielu tañi kümeke pewma, wütrakonongey, feymu fey tüfa mu, pünonakümküley tüfa, fey ta rekülwe pingey. Kamarikun, kiñeke mapu mew tüfachi feyentun wüne pepikawkey ta ngen ruka ñi konal ngillatun mew. Ka kiñeke mapu mew kom llellipukey ñi doy ñi nial ka kullingekey ta che chem ñi nial. Langümuwkey kulliñ ñi nieel ka chemu ñi doy feyentukel ti lof mapu. Tukulpangekey kuyfike feyentun, ka wenu mapu kullingekey kom ngen mülelu ti mapu mew. Püllü nüwküley iney ñi ngünemeken ti feyentun dungu. Llemay, amuletuy tañi kom dungu llemay ta tüfey Chaw eymi mew llemay. Ngen lafken mew, lafken kuse, lafken fücha llemay, kom llemay tüfey Chaw eymi mew llemay, amuletuy tañi kom dungu, kom kimün llemay ta tüfey Chaw. Wenu Chaw kuse, wenu Chaw fücha llemay. Faw nieiñ ñi rewe, Kayülfu pingey ta tüfi. Fey mu fey 10 lof che akukey feytichi ngillatuwe mew, doy 500 che ngüluwkey. Tüfachi Mankian, ngen lafken ka kuse, fey mu ta küpalelkefiyiñ ta muday. Kawell. Kawellu mollfüñ mu, cordero mollfüñ mu. Wiritungekey kawell po. Wiritungekey kawell, fey ta, fey mu ta küpalelngekey ta lafken, küchangekey, yeyam ta feytichi mollfüñ. Ka nentukey ñi nütram, ñi kamarikun mu, ñi nütram, ka ñi kümeleam ta tripantu. Ti kamarikun dungu fey ta fill nütram tripakey ka. Fill nütram. Fill nütram. Chumngechi ñi adkünungeael dungu, ñi chumngechi ñi akun tüfachi tripantu ka chumngechi ñi amuael ka tripantu mew, feytichi nütram ta nentukeiñ. Mülekey yagel ka, yagel, itrofill yagel. Feytichi em, este, mallel, mallutun ilo. Mallutun, ka ko llemay, kofke, mülele kofke, mültrün, pishku, pishku, fey ta itrofill ta wülün mapu ka. Fey ti mallel mu tukungekepuy ti külko, chüni, kom famngechi mallel mu tukungepuy, fey ti Chaw Dios ewürütutuy tañi ilo. Llellipun. Llellipun dungu. Tüfachi dungu dewmangekey ta mañumtual ka llellipual elchepelu ka kom pu ngen ñi küme feleam ta pu che, pu reñma ka kom pu lofche. Felimi may wenu küme Chaw Dios, amuleiñ taiñ ngillatun tüfa nga petu nga lukutupaiñ, welu nagkintumupaiñ, kintuwülmuaiñ ka wenu küme Chaw Dios. Kutranduamyen may kümelepe taiñ pu püñeñ piaymi, elunemuaiñ ta kom küme newen, elunemuaiñ ta kom küme felen, ka feli nga pu püñeñ, kom nga püdküli nga pu püñeñ tati, rangi waria nga felepuy, küdawduam llemay ta feli, welu eymi llemay ta kellutunaymi, eymi ta dapitunay tami pu fochüm, pu püñeñ, kom, ka tüfa nga kom kutran nga feli, eymi llemay ta famentunietuaymi, eymi llemay ta kom ta famtukuputaymi, nome lafken nga tukuputaymi, eymi llemay ta kom küme newen ta nimi, eymi llemay ta elumkiyu ta newen, wenu küme Chaw Dios, wenu küme ñuke, eymi müten ta tamañutuneke. Welu kuydamuaiñ, dapitumuaiñ ka kom nga chumtelen nga pu püñeñ, ka femngechi kuydanieyman nga ñi pu püñeñ, eymi llemay tami pu püñeñ ta elufel, wenu küme Chaw Dios, wenu küme ñuke, welu eymi müten ta kom maneluwün, welu chumtelen nga ñi pu püñeñ kuydatunaymi ka, wenu küme Chaw Dios, wenu küme ñuke, ka feli nga tüfa mülepay nga ñi pu lamngen, eymi llemay ta kuydatunaymi, wenu küme Chaw Dios, elunieafimi nga kom küme felen, kom küme felen, kisu nga küme puwtuayngün, küme, ka femngechi kom nga küme feleayngün, ningün pu familia tati kom, ni nga pu püñeñ engün. Amulpüllü, fey ta la dungu amulu alwe mapu mew, ñi wechulam dungu feytachi mapu mew, fey ta amulpüllüngekey, wewpütungekey che nielu ta kimün, pichi inaymangekey ñi mongen, ñi chumlekefel ta mapu mew, ka femngechi feypingekey: "Wiñotulayaymi, nien reñma pilayaymi", feypingekey, fey wüla ta rüngalmengekey. Llellipungekey ta püllü ñi küme amutuael chew ñi amuael, chew ñi mülen ta ngünenielu mongen, welu ka femngechi ñi pu kuyfikecheyem ñi küme llowngeam. Ano, eluñmangenole, kutrankünuafuy ta che mülele, ka mülelu nag mapu mew. Wenu mapu püchüy. Taiñ mapudungun niey fentren kimün, ka niey fentren dungukawün. Müley pentukun, koyawtun, ngülam, wewpin, piam, nütram, ka eymün ülkantun. Pentuku dungu. Fey ta inangekey ta dungu, chuchi ñi dungun, tukulpangekey küpal dungu, ñi tuwün ka ñi chumlen ñi reñma, ñi karukatu ka ñi lof, epuñpüle tripakey nütram. Wewpitun. Troytuley ñi wewpin, tripakey wirartun, femngechi amukey, inangekey ta kimün, fey ta wechupukey wewpin. Ti wewpin inatungekey kimün, ka chemu ñi wewpituam. Koyawtun. Koyawtun pingekey kiñe fütra nütramkawün entukelu epu longko. Feymu tukulpakeyngu kuyfike dungu, kuyfike kimün, chumngechi ñi longkongen, chew ñi tuwün, chew müley ñi küpalme, kom feychi dungu tukulpakeyngu. Ka femngechi, kiñeke pu machi koyawtufe küpanngelu, ka femngechi koyawtukeyngün küdaw mew, koyawtukefingün ñi llowdungukeetew engün. Feychi dungu entukeyngün, koyaw dungu. Feley ka, peñi, feley ka. Femngechi mu may, fey ta welu may, fey ta küme wünmalefuymi may. Felen, küme wünmalen ta tüfa, peñi, küme wünmalen ta tüfa. Welu ta pichi ngülamtuwayiñ piwiyiñ ta tüfa, fey mu fey tamün. Ngülam. Ngülam, laku wülkey kümeke ngülam, kimeltun dungu, pichikechengeael. Fill adümün mew kimngekeyngün ka kintuyenengekingün ñi lof ka ñi feyentuael ñi mapu mew. Ngülam fey ta dungu, fill dungu mew ta mülekey, kellukey ta pichikeche ñi yamael itrofill nielu ñi mapu, feymew nieael ñi küme felen. Iñche ñi füta kukuem, tañi chawem tati, femlayaymi, femkelayaymi, yamkeafimi ta fill ta mülen ta tüfachi nag mapu mu pienew. Wewpin. Kuyfi em fütakeche wewpikefuy, entukefuy ñi kimün kom ñi dungun engün. Wewpikey che nielu ta kimün, nielu ta kiñe dungun. Kuyfi em pu longko wewpikefuyngün. Tüfachi wewpin mew nor dungukefuyngün, norüm dungukefuyngün, ad dungukefuyngün chem dungu rume mülechi lof mew, ka tüfachi wewpin mew tukupalngekefuy weychan dungu mew. Müli may, ellakamu, wewpitulewi ta fütakeche. Wewpitun dungu mew ta müli, eymi ta allküpaymi ngütram, allküpaymi ta wewpitun. Chumngechi ñi wewpitufel nga kiñe wewpitun mu feleayu nga tüfa nga peñi, feleayu nga lamngen piwi pu che, eymi ta kimpaymi ta dungu, kimpaymi ta ngütram. Chumngechi lefel ta wewpitun dungu may, peñi. Piafiñ may tañi peñi piwkülen may ta fachantü ta kiñe küme mañum. Kiñe küme rakiduam may ta elmeketeyu ta tüfa ka, peñi. Feley may chacha, feley may peñi, chaltu may piayu tami elufiel tami ngütram, elufiel tami dungu ka. Falefuy nga dungu, falefuy nga ngütram, falefuy may nga ngülamtuwün dungutuwün may ta tüfa koyawtuwün dungu mu, femngechi tañi felen mu ka, femngechi küme ngütram mu, kiñe küme wewpitun mew, wewpituaiñ nga dungu mu, wewpituaiñ nga ngütram. Tunte pule tañi mongen konümpanieayu ta tüfa peñi, fey may ta gracia may tañi pürakawellun tañi peñi, piafiñ tañi puwkülen pilen ta tüfa ka, peñi. Femngechi nga allkümen nga dungu, allkümen nga ngütram, feychi mapu nga müley ki nga chacha, feychi mapu nga müley ki nga peñi, nierkelu nga ngütram, nierkelu nga dungu, wente kawell nga eluenew nga ñi ngütram, wente kawell nga eluenew nga ñi dungu, pingeputuan, eluwtaputuan, ngütramkadunguleputuan ñi mapu mew ñi lof mew ka. Feley may, peñi. Feley may peñi, feley may ta mongen ta tüfa peñi, gracia may ta tüfa, wiñopalepaymi ta tüfa, kiñe man kuwü ta tuway, kawelpaymi ta tüfa. Feley ki chacha, chaltu may. Feley may, peñi. Piam dungu. Kuyfi dungu amulerupuy fill che mew. Ti piam Trentren ka Kaykay piafuy. Fey piam niey fill dungu, kiñeke mapu mew pu wünenkeche kimniey kiñeke wingkul ñi nien feychi ngünen Trentren üy, ka wechupukey ñi wingkul mew ñi ngillatupuael, fey ta niey ta ngen. Fey chula ta üy ñi ta werere, may, fey chula. Nütram. Nütram ta nütramkakey ta epu che, feymew entukeyngün fillke dungu, fillke nütram. Feychi nütram mew tukulpakeyngün mongen dungu, karukatu dungu, nganfillem, nganfillem mülechi mongen mew. Fey pichingelu kay engün, reglengeyngün. May, reglengeyngün müten. Fey ta müley tati Albino, füta Kole, füta Kidel, Kayulew pingey, y ka ta Millalew, y ka ñi pingama ti fütake, fütake Nahuel, no, may. Nahuel. Nahuel, ahí está. Ta Nahuel. Ta Kole. Fey ta ñi küpan ta metu ta ngellu pulelli engün may. Epew. Fey niey dungu ñi doy rakiduamal ta che, fey ta che ta kulliñngekefuy reke, dungukey epew mew, femngechi adkünungey ñi kimeltungeael ka koneltuley fill ngünen nielu ñi mapu. Kuyfi em ta fante pichikeche ta tripay ta inalko tati kuydayael ta sañwe, ufisa, iban perimontuy pu. May ta machi ta pi kuyda kulliñ pelu. Kuyda kulliñ pelu kay, chem am che machingealu nielan kultrun pia. Chem am trarean kultrun. Longko saño may kultrun piafiñ piki. Tati trüpuwe am kultrun am ta külen saño. Tati trüpu kultrun am. Femngechi ta ka nielay ta machi wichuchemal ta dungu machialu, kosinayalu kom. Eyen tati pu üñüm ta trawüluwi ta kelluy ka. Triwkü piam ta kefafalu. Y tati müllow machialu, fey ta ka kintungi. Fey tati witrotrokekelan chem ta witrotrotukelu, fey tati llowalu dungu. Femngechi trawüluwi ta kellu ta, kelluy ta triwkü. Ya. Kellualu. Bueno. Rakiñ, fey ta kefechem ta tayül. Femngechi. Fey mu ta machi ta pichikeche ta miyawi ta kuydasañu ta perimontukingelu. Femngechi mu ta ka inalko kay ta miyawlu tati. Wüli ta pewfaluwi. Femngechi ta müleki ta machi piam kuyfi mu. Fey ta te kümelay ti inaltun ta ko, respetanuy ta ko. Igual tati küla fey ti nag pütrantu. Püli ta dueñ tati. Küymün. Pu machi ta küymükey. Küymükey, feymew kimkey ta fillke dungu. Kimkey chumngelu ñi kutrankülen ta kutran, chem kutran ta nien, ka chem lawen ñi duamnien, duamnien engün. Küymün mew rangiñelwe ngeketuy wente wenu mapu mew ka nag mapu mew. Feymew pu longko ka pu machi mülenolu tüfachi nag mapu mew, kellukonpakeyngün ka adkünupakeyngün ta dungu tremotuam ta kutran. Pu machi müley ñi nieael ta kultrun, tüfa mew pelotu kutrankeyngün, welu ka femngechi ngillatukeyngün ñi tremotuam ñi pu kutran. Kultrun mew pu machi entukey ñi llellipun, ngillatun ka ñi machi ülkantun. Amual wente wenu mapu mew ñi tremotuam ñi kutran. No, machi müten ta kawiñ kura pikey. Machi müten tañi kawiñ kura. Tüfa mew ta müley ta wirin, ta wirin mapu müley ta, müley ta willi mapu, pewen mapu, na lafkenche niengey ta tüfa mew. Welu re wangülenngey. Fill mapu mew wenteche, williche niey tañi ngünen, niey tañi kom tañi elal tañi adentul tañi kawiñ kura mew. Fey ta iñchiñ tüfachi kultrun, dewma nagchi mongen, dewmakey ta kapüra trülke ta tüfa. Kuyfi ta tüfa ini ta pekan ka ta dewmalafuy, pekan ka ta awkatulafuy. Re machi ta ngünayefuy ta tüfachi kultrun. Dewmangey yamün mew, dewmangey, newenmangey, kintulngi ta feychi awkiñ. Mawida mew ta kintulngey ta newen, müley ta awkiñ chew tañi trawawal ta tüfa mew. Awkiñ ta niey, nielay ta pekan ka dungu ta wünwi. Kulelngey ta re newen ta müley ta, re ta müley ta, re plata newenngealu ta machi ta dewmalngey. Ka femngechi dewmangey kultrun apon küyen mew pinta mülefuy, feymew newenngekey, feymew alüñmakey, feymew chay wikürükelay kultrun pinta niekefuy kuyfike machi. Feymew ta dewmangekey ta apon küyen mew. Yafüngeael ta trülke, yafal ta kultrun, yafal tañi pülli ta machi, küme tañi newentuael. Feymew ta müley ta newen ka femngechi puwi, kulngey ta newen kiñe küme wirarün, kiñe küme awkiñ inanielu mapuche dungun ñi neyen ta koni ta tüfa mew. Kakerumeki tañi trawawüngi ta kultrun, kakerumeki tañi awkiñ, kakerume chemli ta tüfa mew, meli, epu ñaña ka epu fotüm wirarütukuy. Fey tañi awkiñ ta müleki kultrun mew, ka femngechi kintungi feychi awkiñ, fey ta awkiñki, fill püle ta puwki ta awkiñ. Ülkatun. Fey ta ül tripakey piwke mew chumlen che ñi mongen mew, femngechi tripakey ti ül rakiduam mew kam weñangkün dungu mew, femngechi amukey ti ülkatun. Ti ülkatun mapuche mew ñi mongen niey ñi ad, femngechi amulkey ñi dungu. Ka niekey feyentun ül, ül püllü ka mütrüm püllü, fey ta nentukey ta machi, fey koneltuley nielu püllü. Ti ül amulkefuy chem mew, ka chumlen mapu, wall mapu, itrokom ka.